Awˬ ha 13 maˬ. Yaˇ paˍ ehˉ Moˉseˍ, tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 1 te leh 10 hk'a gaˬ. Moˉseˍ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ ve awˬ co-e peuˬ leh aˬ laˬ hk'e 300 hk'awꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw paw la ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh, awˬ ceˬ hk'e kanˉ g'aˇ hteꞈ te tcuh ve yoˬ. Leuˉ leh yaˇ paˍ ehˉ paw la ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tiˇ pehˍ tcuh ve yoˬ. Moˉseˍ ve awˬ e lehˬ, Moˉseˍ paw la htaˇ, ta k'oˍ hk'aw keu leh iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo cawˬ ve lo de hk'aw faˉ taˍ leh, yawˇ ve awˬ viˉ ma htaꞈ awˬ paˇ lo jaˆ nyi tcuh taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, jawˇmawˇ yaˇ miˇ iˉ kaˆ ca hehˉ la ve teˇ yanˇ, yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve htaꞈ mawˬ leh ha k'aˉ jaˇ ve pa taw, yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ yawˇ nyi haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ. Moˉseˍ lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw uiˍ la leh, Eˇjiˇtuꞈ chaw hk'a shuˍ shuˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htawˇ g'a henˇ ve yoˬ. Awˬ ha 14 maˬ. Moˉseˍ leh aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve suhˆ buiˇ. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ ehˉ 11, ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 17 hk'a gaˬ. Teˇ nyi htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ g'aˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaꞈ daꞈ chehˇ ve htaꞈ Moˉseˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ ga piˇ gaˇ ve pa taw, Eˇjiˇtuꞈ chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, jawˇmawˇ suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ, haˍ g'awˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hk'aw lo 40 hk'awꞈ hk'e hpaw-e ve yoˬ. Teˇ nyi hk'e gaˬ htaˇ, aˉ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ Moˉseˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Suhˆ buiˇ htaꞈ aˬ miˍ toꞈ tawˆ la chehˇ ve htawˇ, suhˆ buiˇ oˇ ve teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Suhˆ buiˇ oˇ ve htaꞈ yehˇ leh, G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ ma g'a tuꞈ hkanˍ chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shiˍ tawˆ piˇ tuˬ, chi beuꞈ ngaˬ nawˬ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ geh k'ai peu laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ.